Карись культурно-деловӧй центр одзын оссис быдса палаточнӧй городок. Тырис сія вузасиссезӧн, Кудымкарскӧй районісь, округись и сы граница сайись локтісь отирӧн, кӧдна вӧзйисӧ ассиныс товар. Тулысся сельскохозяйственнӧй ярмарка ӧктіс 150 гӧгӧр участникӧс. Каждый должен найти, зачем пришли сюда. То есть продавцы своего покупателя, а покупатели свой товар. Ну вот, разнообразие товаров. Разнообразие большое, значит, представлена вся живность почти что в большом количестве. Ярмарок увеличивается ежегодно. Значит, в прошлом году мы провели шесть ярмарочных мероприятий. Надеюсь, что нынче не будет не меньше. То есть все делается для того, чтобы спрос был удовлетворен. Торговӧй ряддэз торйӧтчисӧ поселеннё сьӧрті, вузалісӧ татӧн берся сё. Вайисӧ товарсӧ эшӧ унажык, нежели колян годдэзӧ. Мыйыс только эз аддзись кужись киа уджалісь отирлӧн. Курӧггез, гуссез, бройлеррез, индюккез да уткаэз вайисӧ Верещагиноись. Пӧтка отир босьтісӧ бура, кин яй вылӧ, кин вӧдитӧм могись. Берут люди, потихоньку подходят. Бройлер у нас пермской птицефабрики, кура с Удмуртии. Ну, утки тоже с Удмуртии, с Башкирии утка. Корма продаем, Глазовский комбикормовый завод, специально для бройлеров. Ярмарка большая, много народу ходит, да. Нравится. А что пожелаете продавцам? Ну, конечно, все продать. Это самое главное. Вот. И уехать с хорошим настроением. Нія кӧсйисӧ ӧтамӧдлӧ гаж, шуд да карман тыр сьӧм. Бура быдӧс этӧ шедтісӧ Дёмина деревняись фермеррез. Кривощёковвез гозъя вузасисӧ асланыс молочнӧй продукцияӧн. Мый эм хозяйствоас, сійӧ вайим: йӧв, сметана, вот, творог, рись, но сметана петіс ни, сметана эз тырмы, народ корӧны, но етшавыв, а вот йӧв, вот нам дай кольччис. Товарлӧн качество татӧн буржык, нежели магазинын? Да, конечно, всё же натуральное, каждый почти асвас, деревенское, тем более, что не магазин же. Планы развиваться дальше. Дальше, что миян тёлочкаэз, вот, чтобы быдтам и пондам поголовье наращивать. Вам занимайтчыны, сідз и йӧв, чтоб народсӧ вердны, да. Мы два раза выезжаем в неделю по Кудымкарскому району. Джын городсӧ уже вердам с ноября месяца. Быдӧс довольны ещё один продукция, потому что всё равно это натуральный, свежий, без добавок, всегда свежий. Сідзжӧ ярмарка вылісь пызаннэз вӧлісӧ тыртӧмӧсь быдкодь стряпняӧн: пирӧггезӧн да шаньгаэзӧн, юанӧн да чӧскыт пӧтӧса сёянӧн. Бушманісь, сова рыжикись, калигись, капустаись. Быдӧс, мый карчйӧрын быдмӧ? Мый карчйӧрын быдмӧ, ми быдӧс татчӧ вайим, лук вайим вузавны, вот, компот вайим, капуста маринованнӧй. Мый вӧдитам, сійӧ вайим. Кин мый вермис, сійӧ ярмарка вылісь и босьтіс. Чери, яй да карч вузалісӧ тыр. Сідзжӧ ма, сувениррез и поделкаэз. Цена отир понда доступнӧй. Желающӧйез заптісисӧ рассадаӧн. Знаменитӧй гуринскӧй огуреццез петісӧ эшӧ ярмарка оссьӧм вотӧдз. Но а быдкодь плодово-ягоднӧй культураэз, пуэз да дзоридззез вӧдитіссез понда сельскохозяйственнӧй ярмарка вылӧ товар вайисӧ веськыта питомниккезсянь, мӧдік каррезісь. Тырдоз и радуйтіс босьтіссезӧс. Ны понда ыджыт бӧрйӧм да учӧт цена — медбур вариант. Ярмарка — это очень здорово, конечно, и для сельхозпроизводителей, для индивидуальных предпринимателей. Все, что хочешь, на ярмарке есть, начиная от живой рыбы и кончая все, все, все с садами. Это прекрасно. Я думаю, что народ очень доволен. Вы сегодня что-то уже купили и, может быть, планируете? Я уже купил бражну, куплю еще саженцы молодые для огорода. На ярмарку приходите ежегодно? Каждый год, даже осенью. Быдӧс вузасьӧмыс муніс концертнӧй программа пырйӧт. Ӧксьӧм йӧз гажӧтчисӧ, вузасисӧ да босьтасисӧ. Итог корсьӧ сэтшӧм, что ярмарка шогмис бытшӧм быд ладорсянь. Настроеннё быдӧнныслӧн вӧлі бур. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.